Nìtá lúnshìlv́m Gvray mòngkà Yohan lèga 1 tot 19 kèní 28 hø. Yohaní Yesu dang shvkse wàòe. Yuda vsvng rìí Yerusalem kèní shvrúngshúrì nvng Lewi rìí Yohan yv́ng svng dvzv́rò nø, nà nø kagǿ èíe wa røt bǿà kvt, Yohan nø yadø shvkse wáshìe. Àng nø màmvnshì dèdè shǿnshì nø, ngà nø Kristu mv-ǿngà wae. Wekvt angmaqí, íní kagǿ èíe, Eliya èíe ma wa røtnò kvt, àngí mv-ǿngà a lòe. Kàdvtutshú tiqpè èíe ma a lò kvt, àngí mv-ǿngà a lòe. Wekvt angmaqí, nøngmaq svng dvzv́r rvtshà rì svng kà vwv́nglv́m dvpvt, nà nø kagǿ èíe ma, nà vdè nø kadø èvlshìe ma wa røtnòe. Wekvt Yohaní kàdvtutshú Eliyaí shø̀n yv̀ngà dø, vkàngpè tvrà mèdóngānøng wa nø, rvgaq mvgùng mungø vkiq we kàshaq nø ngà ǿnge a lòe. Vrá Farisi mvdò kèní dvzv́rshaq tiqmaqí àng svng røtnò nø, wedø íní nà nø Kristu wepè gø mèí, Eliya gø mèí, kàdvtutshú wepè gø mèí nìnø, nàí pàwálv́m tìløp èløp mae ma a lòe. Yohaní angmaq svng vtv̀ngò nø, ngàí nø tìtaq tìløp løpmaòe. Namaqí mèshánøng we tiq gǿ nø, namaq dvhø̀ ø røpme. Àng nø ngà mèpvng dìlv́m vdv́nshaq pè í nø, ngà nø àngkí shvnvng svng hǿ pøtnalv́m gø màpǿng a lòe. Yadv́ng pv̀n nø Yordan tiq gupà Betani rvwà Yohaní tìløp løpmò yv́ng í yv̀ngòe. Dvni Gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray í laq shvmvnøng.